Wie Ammereyksken de Herrns ansmerde. Wie et wohr is un wie man et sik denken kann. Ammereyksken hell mit ehren Bröer Bendix den Huusholt tosamen. Dat mott man ehr loten. Se harr et in allen Ecken glatt un propper. Just so, wie de Annigel in ausen Lanne up'n Haupte. Wat man in düssen Punkt von den einen seggt, dat kann man auk von den annern seggen. Annigel up'n Haupte was den Bennetsken sene Frugge. Dat hei et aver kraag, dat harr Farbe kostet. Ja, binoh 'n niggen Wahn, de harr as Stellmaker viele maakt. Hei harr en manniges Meken drop ansehn, wenn et sundags just sik wosket harr un de Hoor glatt unner de Niewelkappen kämmet harr. Wenn hei aver in de Wieken in't Huus kamm, dann heng de Hoor ümme de Tierne, un dat Luit was seit Sundag nich mehr wosken. Wenn et dann so stank in allen Ecken, dann harr Bennetsken de Nasen vull, un hei dachte nix mehr an dat Friegen. Do lade hei et up ne annere Koor. Hei heng midden in de Wieken na Annigel sene Möder un leit sik en paar Stümpe wasken. Do was et glatt in allen Ecken, un as Annigel sik auk mus sehn leit, was et en Pläseier. Frisch gewosken, Hoor glatt, reine von unnen bis boven, midden in de Wieken. Düsse mott et sien, dachte hei sik. Aver düsse Sorte lett sik mehr flatteiern as dei, de sik met sundags glatt maket un de Jungs bedreigen witt, besunners bi de niggen Mode un kahlen Hals. Bennetsken mag sik en Miekelsmann besorgen, den hei en niggen Wahn versprack, wenn hei dat Luit kreeg. So viel hett kenner ümme mi doon as Bennets mit en niggen Wahn, dachte Annigel. Do segg Annigel to, un Bennetsken harr eier de Hochtiet ferrig as den niggen Wahn. Bennetsken was stolt up sene Frugge. As de Moder Buer herkamm, do sä hei: Herr Rex, kumm mor rin, kiek eis! 7 Uhr hebb wi Kaffee drunken, 8 Uhr is de Disk geschuert, de Tassen spolt, de Pötte in de Anrichten, de Stuve kehrt un de Küken auk, dat Berre maket, de Strümpe an Pinn. Alles feen. Hett et dene Frugge um 8 Uhr auk so blank? Dat dee so lichte keen anner Mann, wat Bennetsken dee. Just so was et bi Ammereyksken jeden Dag. Et konn sik in Huse immer sehn loten. Wenn aver de Wiggers kempen, von Dierbrügge her, dann was et en rein Stoot. Et was nich blots kruig, sunnern an düssen Dag lag Ammereyksken sien witten Dook up dat kleine Schapp, satt dat Kruise drup, hell alle Heiligen binanner, satt gemaakte Blomen dortüsken un stickede twei Lechter dorbi an. De Wiggers bleven meisten Tiet en Veerdelstünnken sitten un frögen sik över den Stoot, wenn se so um 11 kempen. Düt Johr keek Ammereyksken 8 Uhr över de Döör un sah af von ween den Köster sien Wiggewaterkiedel blitzen wie de Sunn. Den schuurde hei jedes Mal extra, wenn se na Ammereyksken gingen. Sien Hamsack för de Mettwürste kamm frisch ut de Wäske. Do echter Schinken her! Wie kann, mochte dat sien? Düt gifft en Malör, wenn de Wiggers so fröh in't Huus kumet un ne Schanne för't ganze Leven. Dat Altörken heff ik nich mol anfangen, un dat liggt noch alles so, as Bendix gistern ut de Treedernkuhlen kamm. De ösigen Büxen liggt up de Bank vull Treedern. Dat Wams is nich beter un liggt up'n Diske. De Holsken kann man vör Dreck nich kennen, un in de Kamern ligget de ösigen Strümpe vör'n Berre. Dat Berre aver is wie en Ruinennest. Küken un Stuven sind nich kehrt. Düt geiht mien Leven nich. Et wöör nich so slimm, wenn de Herr Kaplon ut de Kattenstrote bi Huitzel wöör. Do hett et de Wever seker nix beter as he. Oder wenn et de Kaplon von de Rege wöör. De weit, wie et togeiht, wenn de Mannslüe ut de Treedernkuhlen kumet. De Herr ut den Suerlanne wöör auk nich so slimm. Wo se de Beiertappens, hölten Liepels un Sleive ut de Kiepen verkaupet. Aver je mehr et tokaak, was et de Herr Pastoor, de von de feinen Dörpern echter Soltkurten stammede. Sien Vadder scheld sik Gutsbesitzer. Hei harr vör luter Fahne met Hoochdüütsch lehrt. De darf bi miene Ehre vandaan nich in't Huus. Weglopen, dat geiht nich mehr. De Pastoor harr Ammereyksken all sein. Den Bessen kriegen was nich to roen, dann harr hei seker seggt, wie Vikarius Anfeld: Loot den Bessen man stohn, ik hebbe Stievern an för den Dreck. Ik weit, wat ik do. Ammereyksken hell hennig Füchtensussen, friske un dröge, goot Water drup un smaat se op de Kuhlen. Dat Dompluuk stoppet et mit en Sack to. De Döör meik et half open, half to un piustede mit en Puister in't Fuer. De Domp kamm so dicke över de Döör, dat man keen Ammereyksken un keen Swenepott mehr sein kunn. Et qualmede, as wenn de Hütten an allen veer Ecken Brand harr. De Köster keek över de Döör un harr Augen un Nasen vull. De feine Herr, de kreeg en Wiggenquast. Hei wull rin in't Huus, aver et heng nich. Hei wiggede einfach in den Domp un sä: Ach, welch ein Leben bei den armen Leuten auf dem Lande. Wie können sie das nur aushalten? Ammereyksken aver stunn echter de Döör un lachede sik in't Fuisken un dachte: Dat hett de lücket. En beten Domp sin ik gewuhnt. Hei kamm nich rin un miene Ehre is reddet. Dat Kassmänneken kann hei tint Johr tweimol kriegen. Munter bleven.